tiko na loma ni valenilotu. O raici me da seru raici vinaka na kena dau kila lotu tiko na veisiga. Na valeu. Na valeu. Ia e dua na vanua eda dau veitalanoa vakalevu kina na mataivalu na loma ni vica na yabaki sa oti na loma ni tikotiko oqo. Na vakabibi na yasayasa vakara. Ia matai tale tiko ga ni da lotu vata na yasayasa vakara. Sa dede da qai mai lotu vata tiko. Io, da vakavinaka vakalevu da tiko vakalelevu. Ni tiko vakalelevu na marama tina vata kei kemuni na gone. Da mai lotu tiko na yasayasa vakara, da lotu vata. Ena dua tale ga na vanua eda dau mai veitalanoa kina vakalevu na mataivalu baleta na noda ilakolako. Dau kila vinaka tiko na lewe ni tikotiko oqo vata kei kemudou mai Lautoka. Na loma ni vica na yabaki sa oti. Au vakasamataka tiko na yabaki 2000 a caka eke e dua na nodatou soqo. Soqo ni kana. Au se qai raica kina vakadua na mataqiriqiria na Pusiloa. Ratou organise taka mai qo o ira na qase ni tikotiko qo na mataqiriqiria. Eda kana na qai mai taralala. Yabaki 2000. Qo na gauna dede sara. Vinaka tale ga qo au kila tiko na gauna mai commission taki kina na Black Rock. Dua qai lawaki taki keitou kemudou na turaga ni valu ni TF Brigade Reserve. Mo dou mai toso cake na nomudou itutu. Ia, gauna kamikamica. Ia sa veiyalayala tiko mai, sa toso tiko na gauna, sa na toso tale tiko. Na siga ni cavu kina veitalanoa qo. Ni vavinavinaka eda tiko vakalelevu nikua. Eda mai lotu vakamataivalu macawa mai qo. Keirau nanuma tiko na turaga talatala me lai caka na lotu i Vanua Levu. Vanua Levu, sa dau nanuma vakalevu levu na ka dau caka kina. Dau levu ga na gauna qo na qai dau vakani keitou vua na madrai makawa ko dau biu tu na fridge. Era dau kania rawa mai o ratou na lewe ni mataivalu kina na kakana. Keitou qai mai waraki keitou toka me keitou lako yani me keitou lai vagunuvi na yaqona. Ia keitou na dua tiko na neitou lotu ni vakamataivalu na macawa mai qo. Ia lotu tale tiko ga ni mataivalu sa vakabauta sa da veikilaitaka tiko ni sa na veisau na caka tiko na loma ni vica na macawa mai qo. Na veisautaki ni tutu, na sa na lako tiko na tutu ni komada ena dua tale na turaga ni valu. Io, vinakata me mai vosa tiko ena vosa ni vakadre. Vosa ni vakadre vei keda na lewe ni mataivalu. Vosa tale tiko ena vakadre vei iratou na turaga ni valu. Ratou na cicivaka tiko na mataivalu ni na sa na cegu. Kena qai lai dua na gauna na qai lai tale vei au na sivili ena vaka dua na lotu i tuba ni sa na lai oti noqu tutu vaka Prime Minister, au sa na qai lai marautaka. Nikua, vakavinaka mada ga da tiko vakalelevu na mataivalu. Qai lai dua ga neimami gauna o keimami. Au vosa tiko vei rau na turaga ni valu na macawa sa oti. Ni oti mai na veibulu mai Nadi. Me da tukuna me lai cava ratou na veitinani. O ira na veitinani e sa biuti keda o ira na nodra lewe ni vale. Ni dau sikovi ira vakasama. Dua na veitalanoa au dau vinakata me vakaukauwataki vei keda na mataivalu. Dau vosa tiko vakalelevu vei ratou na turaga ni valu. O keda vaka dau matau tu mai liu, o ira na ka dau matau vei keda na lewe ni mataivalu. Dua, gauna ga oti kina vaqo na noda bula na mataivalu, ko sa suka na 55, so tabu yani sa cegu na vakayago na bula, sa ra vaka dau lecavi na lewe ni mataivalu vata kei ira na nodra matavuvale. Na mani tolu beka na va na yabaki sa oti, au kila ni a caka nodra soqo na marama mai Suva. Era qai dua nodra kerekere me caka dua nodra tuvatuva. Me ra dau maroroi kina. Keitou a veitalanoa kina vakalailai na senior officers. Oti ya me mate sara, vaka mate sara. Io, io, na noqu vakasama tu, taucoko tiko ga me tiko ga na kena nodra maroroi, me ra dau sikovi o ira na sa leqa na nodra matavuvale, me dau laurai na nodra ilavo, na nodra tikotiko, me ra kua ni luveniyali o ira na marama tina. Vata kei ira na gone, vamemba ira na gone ena loma ni mataivalu. Ko dou vosa gona kina, na dou veirairai ena loma ni mataivalu, me ra lomani o ira na matavuvale. Au vosa tiko kina vakabibi vei ira na TF. Ko rau kauta tiko mai dua na veitalanoa me na Peacekeepers Association. Au a vosa tiko kina mai Suva, e mosita sara tiko na yaloqu na kena kau tiko mai na vakatutu me toso i cake, me laurai tale na ilavo ni da lako ina Tokalau i Loma. Au tukuna tiko o yau, keda mada ga na dabe tiko qo, na dabe curu mai. Dua na ka na binibini tamata ra lako tiko qo na valenivolavola me ra curu na luvedra, na vugodra, ena recruit sa lako tiko qo. E sega ni dua vei keda e kerei me lako mai. Sega ni dua, e dua sara ga na tamata e kerei me lako mai baleta beka na nona cakacaka. Eda kerea kece me da curu mai ke, qo na volunteer. Ni sa da curu mai, sa na qai tiko o ratou na turaganivalu, o ratou na tuvana, ena noda ilakolako. Sa da lako mai, sa da mai kerea tale, sa da mai vakasuguta tale e levu na ka me vakayacori vei keda. Levu era sega ni kila tiko, kedatou, nodatou mataivalu, na gauna oqo. E tolu na veiqaravi tou a cakava me vakavinakataki na noda bula mataivalu. Dua, na aftercare fund. Ni kila vinaka tiko na aftercare fund. E ratou tara ga o ratou na matai, karua ni valu levu, o ratou na lako mai Malaya vata kei Christmas Island. Na aftercare fund na gauna oqo sa vakatara na nodatou matanitu, na nodatou mataivalu, na gauna ni nodatou veiliutaki. Tarai tale ga o ratou na lako mai Sinai, lako mai Lepanoni, o ratou na mavoa, o ratou na mate. Dua na iwiliwili ni mavoa ya au lai raica tiko, au talanoataka tiko, au raica tiko vei ira na iwiliwili ni mavoa, ko ra tara e 10,000, 13,000, ira ga na mavoa tiko ga na baliai. Na qai kidala ga sa tukuni sara mavoa mai Lepanoni, mavoa mai Sinai. E sa da tubu dala mada ga dua na gaunisala ni veivuke, vei kemuni na lewe ni mataivalu, mo ni qaravi kina. Dua ya na aftercare fund. Ni kila vinaka tiko na nodatou compensation ni labour, a caka mai dua na gauna, a qai yaco ga na 1996, 1996, 1997. Ira kece na bale mate se ra mavoa, ra saumi ga me tekivu ga na 96, 97, lako yani, lako mai vaqo. O ira kece na leqa se ra mavoa na 78, a sega ni tu na kena ivola. Kedatou, datou qai vakalesu tale na veitalanoa kei na 78. Me ra saumi kece o ira na mavoa vata kei ira na vakaleqai na bula ni valu ena compensation. Dua na iwiliwili levu ni compensation, outstanding compensation claim, a davo tu na labour. A rauta tiko e 2000, 3000 vakacaca na kisi. Sega ga ni keda mataivalu, ira na cakacaka vakamatanitu. Tou a sa qai lako sobu kina, talai sobu kina o Colonel Tunuasara, o Major Tikunau na vuniwai, ratou le vica na nodatou, me ra le cakava taucoko na faila ya. E dua na italanoa sega ni rogo tiko i Viti. Nodratou lako, ratou lai vakacavara taucoko na faila, ra saumi kina na lewe ni vanua ko ra sega tu ni saumi ena dua na gauna dede na mavoa, na tauvimate, na mate. Ena ilavo ni compensation, milioni na dola e soli vei ira, vakayagataki vei ira. Na ka ra tagica tu mai ena dua na gauna dede, sega tu ni saumi vei ira. Au vakalesuya tale tiko na veitalanoa oqo, au vosa tiko ena veitalanoa ni mataivalu, na ka ratou cakava na mataivalu. Datou dau veitalanoa vakawasoma eke ena veitalanoa ni qaravi Kalou, na lotu. Datou dau veitalanoataka tiko ni dua e sa kauta tiko na ilakolako, kauta tiko mai na ilakolako mai na yabaki 2000 vakacaca, na datou saga me vinaka na noda vanua. Datou vosataki kina, datou kasiviti, vei ira na wekada, vei ira na noda. Ia, datou yalodei tiko, datou kila tiko ni donu tiko na ka datou cakava. E dina tiko. Ke vinaka na itinitini ni ka datou cakava, ena kauti keda tiko ga na ilakolako. Na Kalou ena kauta tiko ga na ilakolako. Ke kila tiko o koya ni vinaka na itinitini ni ka eda cakava. Lako tiko ga na ilakolako. Ena veisau, keitou na dabe tiko qo ena veisau, kemuni na kena vo ni na lako mai na dabe ke. Ke vinaka na itinitini ni ka ni na qarava, ena maroroi keda tiko na Kalou ena veisiga taucoko. Sega ga ni veitalanoa ni mataivalu, na veitalanoa i tuba, veitalanoa ni matavuvale, veitalanoa ni cakacaka. Ena maroroi keda. Au kauta tale, lesu tale na ilakolako oqo, me da kaukaua ni mataivalu kei na kena vakayagataki me rawa ni maroroi kina na vanua. Dua na iwase levu sa ra mai yali na keda maliwa. E nodra vakabauta ni sega ni vinaka na, sega ni dodonu na ka eda tou cakava tiko. So era sega ni wilika na ka era vakayagataki kina na mataivalu me vinaka kina na noda vanua. So era sega ni kila. So era sega ni titobu na nodra rai me ra raica na veitalanoa ya. Na cava era vakayagataki kina na mataivalu me vinaka kina na noda vanua. E so era sega, era vinakata ga na itutu, sa ra sega ni yacova kina, sa ra qai kauta mai so na veitalanoa e veilecayaki kina na noda vanua. Au kila vinaka tiko ni dua na gauna keimami mai veitalanoa mai Suva na turaganivalu, a qai rogoca ratou tukuna tiko vei mai ni a taba tu na pepa. Niu a qai tarogi iratou a duadua, niu sa na cakava na kena vagalalataki na matanitu oqo, dua na tokoni au, dua na iwase levu vei iratou tukuna io, dua na iwase levu vei iratou a tukuna sega. Ratou na sega ya, sa ratou vagalala, sa ratou sa lako. E sa ratou lai tu mai, sa ratou na qai raica tu mai na ka datou cakava na mataivalu ena loma ni vica na yabaki sa oti, me vinaka kina na noda vanua. Ia na veitalanoa ya ena kuri tiko, toro qo lako yani. Ena sega ni mai cava na nodra vosataki kedatou o ira na lewe ni vanua, o ira na wekada, o ira na dau ni politiki, era na vosataki kedatou. Kedatou, datou raica ga na itinitini ni ka ena vakayacori na noda vanua. Kena itinitini na vinaka, tou toso tiko ga ena itosotoso tou sa lako tiko kina. Ia na noqu vakasala vei kemudou na turaganivalu, dou dabe tiko qo. Noqu vakasala vei kemuni na lewe ni mataivalu, ni dabe tiko vata kei na nomuni matavuvale. Au vinakata meu tukuna vei kemuni me da nanuma na mataivalu kei na vanua. Na vica na vula sa oti, a lako tiko na YouTube e dua na veimoku a mai taba tiko. Vakaraitaki tiko kina so na noda lewe ni ovisa, ra veitaratara vei ira e dua na ilawalawa ra dro mai valeniveivesu. Ra qai mai kauta mai dua na veivakarerei levu vei keda na lewe ni vanua. Vakabibi vei ira na marama tina vata ira na gone. Qo ko me datou maroroya taumada, keda na lewe ni vanua oqo, ira na marama tina vata ira na gone, ira na dravudravua, ira na lokiloki, ira na sega ni dua na ka era cakava me taqomaki na nodra bula mai vei ira na mataqali. E kauta lesu tale na noqu vakasama, vua na yabaki 2000 na November 2nd. Nodra lako mai o ira na lala ya, nodra lai veivakamatei ena icake. Au dau tukuna tiko, kalougata ga ni lima vei ira e vakaleqai na nodra bula, kalougata ga ni tolu vei kedatou e vakaleqai na nodra bula. Ko dou tukuna tiko meda kua ni lecava na nodratou sacrifice-taka na nodratou bula o ratou na le tolu na nodratou. Vei na kena vo sega ni via kila. Dou levu tiko na kena veitalanoa na ka ni human rights, na veitalanoa ni laba, au sega ni via kila na veitalanoa ya. Ka ga e mosi vei au ni le tolu na nodratou a voleka tale ni so sara ga me mate koso kina na laugasau ena veitalanoa na yabaki 2000. Ia na veitalanoa ya me kuri tiko. Me datou maroroya tiko na vanua, maroroya o ira na marama, maroroya o ira na solisoli, maroroya o ira na lokiloki, maroroya o ira na dravudravua, maroroya o ira na luveniyali. Ena veitalanoa e rawa ni datou cakava kina o kedatou e dua na ka. Ko na gauna me caka kina na veimoku ya na YouTube, na gauna me tarogi kina vei au, au tukuna sega, ratou cakava na cakacaka me maroroi kina na lewe ni vanua. E sa mai mate koso tale mai na veitalanoa ya. Sa la ga ni mate koso, datou na tarogi mai vei ira na international community, datou na vosataki vei ira na dau ni politiki, datou na vosataki vei ira na veiwekani. Ke datou cakava ga na cakacaka me ra maroroi kina na lewe ni vanua. Au sega ni tukuna ni datou lako, datou cakava vakasauma e loma ni gaunisala. Au tukuna tiko au me datou raica me kua ni vakayacori tale na ka e yaco na yabaki 2000. Me kua ni vakayacori tale na ka e yaco vei ira na basubai mai Naboro, ra qai mai vakarerei ira na lewe ni vanua ena veika tubukoso ra cakava kina. Ia me datou musuka. Dua ga na veitalanoa basika ni ra qo, tou musuka totolo sara. Me ra yalodei na noda matavuvale na taubale kei na bogi. Ia se sega tiko ni yaco. Me ra kua ni rere. Na lako na veisaqata na nodra gade, o ira na luveda vata kei ira na noda lewe ni matavuvale. Ia se sega tiko ni yaco. Datou na, ena rairai tiko ga mo keitou ga me datou na rairai tiko ya na nodatou itavi. E tiko e na lewe ni vanua ra tukuna na nodratou itavi na ovisa, ia sa dina. Ia keitou na veitalanoa mai na yabaki 2000, tou sa na tu i muri, tou na rairai tiko yani me malumu tiko na ilakolako. E levu sara sa ra tukuna, me sa kua tale na veidigidigi, sa vinaka tu ga vei keimami na mataivalu me kauta tiko na ilakolako. E sa dina sara. Se so beka na vanua, se sega ni tu keitou na human rights, se tu keitou tu ga na kauta na mataivalu. So beka na vanua, e se vinaka tu ga kina na veitalanoa ya. E datou kua ni cakava me datou dokadoka kina, se me datou dokadokataka, se me datou viavialevutaka. Tou cakava na kena maroroi na vanua, e tiko, e wase rua tiko na veitalanoa ya. Au via vosa tiko na veitalanoa qo, meu tukuna tiko vei keda, na lewe ni mataivalu, donu tiko na noda ilakolako. E donu tiko mai. Keda raica ga ni tinitini ni ka da vinakata me vakayacori, e tini ena vinaka. Na gauna ga sa o tekivu ca kina na nomu veiliutaki, vei keda kece na tiko na tikotiko ni veiliutaki, ke sa dua tani ga na vanua biuti kina, na vanua tuvatuva sa rai tiko mai cake, na vanua tale ga sa na leqa kina na nodatou mataivalu, leqa kina na nodatou kabani, leqa kina na platoon, leqa kina na waqa. Sa na sega ni vinaka na ilakolako, na noda ilakolako, na leqa tale ga kina na noda vanua. Na noqu itatau vei keda na siga levu nikua. Ni nanuma na nomuni itavi, nanuma na itavi ni mataivalu ena vanua o Viti. Kei karua, o via tale na tava vakalekaleka. Ni keitou se qai lesu mai Merika na lewe kau a qai mai. Keitou a qai mai, a wase rua na neitou yaco me lesu mai Viti. Dua na kena wase era tu me sa ra promote-taki. Keitou lewe va, keitou sa tu sa dua. Me sa keitou soli vei keitou na last warning, qo na 1975. Keitou na lala qo, keitou kilai levu tiko i waqa, na Navy, ni tu cakacaka na mateni, na vakacaca, ka kece ga e va, keitou biuti vei keitou. Sega na ka e, sega na keitou cakava, biuti ga vei keitou. Me sa keitou tu, me sa soli vei keitou na last warning, keitou qai vakamamasu vei neitou qase o Brown. Me soli tale vei keitou another chance. Keitou ya, keitou qai mai komada kece. Na veitalanoa ya, au vinakata meda nanuma tiko keda na veiliutaki. Sega ga ni da cakava vei keda na mataivalu, vei ira na tiko i tuba. Dua na wasewase levu ni tamata i tuba era vinakata ga na second chance me ra bula kina. E so, e sa sega sara ga ni ra vinakata. Ia, ke sa ra sega ni vinakata, sega ni kerei keda meda solia vei ira na second chance, me dua tale na gauna me ra bula kina, levu. Ia tu era na vinakata na wai. Dua na wase levu ni tamata tu qo, sa ra gunu tiko ga e Mucuwai. Sa dua na veitalanoa sa dredre sara ga vei au meu ciqoma. Dua na wase levu qo, sega na livaliva, sega na vale, sega na cakacaka me ra cau ilavo kina. Qo era na vinakata na second chance. Tiko vei keitou na kaukauwa me datou raica na kena cicivaki na matanitu me soli vei ira na second chance in life. E tiko tale ga vei keitou na veiliutaki, na kaukauwa me soli vei kemuni na lewe ni mataivalu na second chance in life. Eda tamata cala kece, eda tamata valavala ca kece, sega ni vakabekataki. Ena tu na gauna eda cala kina, eda na soli kina, na soli vei keda na second, na last chance. Ia ke vosoti. Kena ibalebale ni o vinakata na second chance in life. Na veitalanoa ni Yellow Ribbon. Na veitalanoa da tekivu na mataivalu. Me vakavinakataki na noda bula yadudua. Kua ni sa da kauta raica tiko ga na noda rank. Au dau vosa toka, au vosa tiko vei keda na mataivalu, dua na gauna balavu. Sa da dau kauta raica tiko ga na noda rank. Qai dua ga na dau ni kalokalo toka i ke, raica sa na nomu sa Kalou. Mata ga tamata, sake. Mata ga tamata deserter, sake. Sega ni basika mai na nomu vale cakacaka, sake. Gauna au mai tekivu kina, au sa qai mai vakabulai tiko na ira kece na sake qo, na AWOL ni deserter. Dua na iwiliwili levu ni wasewase ni tamata era sake qo. Baleta na matavuvale. So beka e tauvimate na watina, sa sega ni dua e tu i vale me qarava. Ra kere ga de, sa beta ga ni sa dua na kalokalo tu i ke, sa dua na qatu tu i ke. Sa qai, au lewa iko. E lewa na ka e caka e vuravura qo. Sega na ka e lewa. Veitalia na vakanananu qori. Sake. Sa sega ni tiko vei keda meda raica me bau nanumi na matavuvale, nanuma mada ga na bula ni tamata o qarava tiko. Dua na ibinibini vei keda, wants a second chance of life, in life. Sa na yani kedatou na lewe ni mataivalu, ka me bale kedatou vosa vei kedatou na veiliutaki, keda na, dua na ka toka na, dua na toka e cake vata kei na qatu, da nanumi ira na lewe ni mataivalu vata kei na kena matavuvale. Au sega ni tukuna meda solia vakarawarawa na ka me kasura kina na bula vakamataivalu, na discipline. Ia tiko na gaunisala reda veivuke kina me vakabulai o ira yadudua, era vinakata na bula. Vata kei ira na tuvatuva, ira na lewe ni vanua. Dua na veitalanoa dredre datou saga tiko me vakavinakataki na bula ni noda vanua. Ia au vinakata meu tukuna vakararaba vei keda na ka datou valataka mai veisautaki ni matanitu. Sa tini ena vinaka, ena tini na vinaka datou sa raica mai, ena tini na vinaka. Ena kauta mai na vinaka ena noda vanua. Nodatou koli ni rea. Laivi ira na vosa me ra vosa. Laivi ira na datu me ra datu. Keda mataivalu me toso ga, me tosotoso me vinaka kina na noda vanua. Vinaka vakalevu.